Hola amigos y amigas, soy Alliwa Pazmiño de Kichwashun con la información en kichwa para Cotacachi 93.5. Imbaburapi pusak wañushkakuna, 51 unkushkakuna, Costapi Galápagospipash yachakuy inti killapi kallarinka. Cotacachipi hortaliza yurakunata karankapak wiñachinakun. Otavalopi mushuk ordenanza ama unkunkapak willachinakun. Ministra de Gobierno María Paula Romo COVID-19 unkushkakunamanta willachirka. Kunankamanka 10398 unkushkakuna tiyan. Kaykunamantaka 8233 wasipillata kan, 438 hampina wasikunapi kan. 1027 ña hampina wasikunamanta hampirishpa llukshishkakuna. 520 wañushkakuna. Imbabura markapi kay punllapi chusku unkushkakuna mirashka. Ña 51 unkushkakuna tiyan. Otavalopi 6, Cotacachipi 2, Atuntaquipi 5, Ibarrapi 37, Pimampiropi 1, Imbaburapi pusak wañushkakuna. Javier Solórzano, viceministro de Salud, kunan punllapi 7000 COVID pruebakuna ña llukshinka nirka. Costapi Galápagospipash yachakuykuna kay inti killapi, junio, kallarinka wasimanta yachakushpa, shinami ministra de Educaciónwan rimashpami sakirirkanchik nirka Ecuadorpa pushak Lenín Moreno. Cotacachipa willay. Cotacachimanta GAD municipal hortalizakunata wasipi tarpuchunmi ruraykunata paktachinakun, alli mikuna tiyachun, huerto urbanokunata rurachun, ayllullaktakunapipash tarpushpa katichun. Kay yurakunataka Santa Bárbara mashikunawanmi wiñachinakun, ishkay hunkaywanmi ña karankapak kallarinka. Eco Ecuador Fundaciónmi muyukunata karashka. Otavalopa willay. GAD municipalmi mushuk ordenanzamanta willachishpa purikun, imashinata ñanpi purina, imashinata hatuna, imashinata rantinkapa rina, ama coronavirus añawllawtuwan unkunkapa. Kay willay pankakunatami sakishpa yallinakun, kunan ña sakishka kay ñankunapi: Abdón Calderón, 31 de Octubre, Juan Montalvo, Atahualpa, terminalpipash. Wasimanta ama llukshipashunchik mashikuna, wasipi sakiripashunchik, ushashpaka yanapashunchik. Kichwashun tantanakuymi kanchik, kichwapi willachishpa. Alliwa Pazmiñomi kapani, kayakaman mashikuna.